Anik' oxhimi tato k'ul nhe heyehi, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', xhjatoj kotiyoxhb'al teyet. Tinanh xin xhkotzote pax ninoj yib'anhiloj hej ak' tzoti'. Hej ak' tzoti' ti' ch'ichelaxkanh, haxkami ay hej tzetet ak', xhnawi ti', ay hej tzetet ak' ch'ichelaxkanh, kat yokniko ju, yuxin yilal yok pax sb'i. Ch'ichelaxkanh hej ak' tzoti' ti' yunheb'al mach kaw xhkokal jab'xub'al b'oj hunuxa nanan ab'xub'alehal, hunxa, haxkami xhq'alomb'ikanh stzoti'al hune' ab'xub'ale. Oj yunhe mach tanh ayoj, mato yu yok kam yok smay hune' ab'xub'ale xhkotzote, yuxinto ch'ichelaxkanh hej ak' tzoti'. Lahwi tu' mach totoj yichelaxkanh hej tzoti' ti', to payxa x'ichi yichelaxkanh. Yet ch'ek'to q'inal kat yeniloj hej tzetet kat yok sb'i. Jilawej kan hayeb'oj yewal. Haka'na nhach'en. Hune' nhach'en ti', tato xhjila chonh ok kokuyu' stzoti'al, kab' tzoti' b'ay elnajto: nha oj ch'en. Haxkami nha smunil, lahwi tu' ch'en b'ay watx'eb'il, yuxin nhach'en sb'i. Jil hunuxa yinh ni'an yewal, haka'na petxaj. Tax to konab'a yinh te' ni'an te' petxaj sb'i ti', kab' tzoti'al b'ay titnaj paxikoj sb'i te', haxkami petan, yinh petan oj xaj. To petan ye xaj te', mato setan ye ni'an xaj te', hat x'elto sb'i te' ti'. Wal tinanh petxajxa xhjute jalni. Hune'xa k'a toto x'ichelaxkanh, ha' q'olb'e. Q'olb'e ti', toto x'ichelaxkanh, q'olaxkanh yinh q'ol, xhnawi ti', mato yinh q'ol xwatx'elax hunq'ahan b'e ti'. Ay pax mak ch'alni q'ejb'e yinh, haxkami q'ej jilni yelaw, ha' hunq'ahan tu', payxa yichelaxkanh hunq'ahan tzoti' ti' jalni. Yuxin yinh jab'xub'al ay howeb' sb'ey tzet chu jichenkanh hej ak' tzoti' ti', yaja' tinanh xhkoye oxeb'oj teyet. Jilawej kan ab'i, b'ab'el nahi ha' yinh tzet yilot. Yinh tzet yilot hej tzoti' ti', hat chu jichenkanh. Jilawej kan ni'an yewal: ch'ikch'en. Ch'ikch'en, tzet haxka yu yalni ch'ikch'en? Haxkami xhlupwi, ay xik', ch'ek' satkanh, yuxinto ch'ikch'en sb'i ch'en. Hak tu' x'ok sb'ihoj ch'en ni'an ch'en ti', ch'ikch'en. Wal hune'xa no' ni'an noq' ti'la, tato xhjila, tx'anhnuq' sb'i no'. Tx'anhnuq'. Tzet haxka yuxin tx'anhnuq' yalni? B'ab'elni, tato xhjila hanta hunil snuq' no', nimej yekanh, yu tx'anhan kanh ni'an snuq' no', yuxinto tx'anhnuq' sb'i no'. Ha' tu' yu tzet yilot, mato tzet yehi, yuxin hak tu' chi ok sb'i. Ay pax hej ak' tzoti' ti' ch'ichelaxkanh yu smunil. Tzet smunil, tzet ch'okniko ju, tzet ch'okniko yu anma, yuxin ch'ichelaxkanh sb'i, haka'na ch'en tzotelb'al. Tzet ch'okniko ch'en tzotelb'al, yu kotzoteli, yu kotzotel b'oj jet anmahil tato nahat aya, yu jawten anma, yuxin tzotelb'al sb'i ch'en, ha' tu' smunil ch'en. Tax jil hunuxa yewal, ay pax ch'en pujb'ab'al echele. Ch'en pujb'ab'al echele, haxkami chonh masli yinh ch'en, spujb'a ch'en ab'ix, yaj yinh echele, yuxinto pujb'ab'al echele sb'i ch'en. Ha' hune'xa tu' sb'ey tzet chu jichenkanh hej ak' tzoti', yu smunil. Ay pax hej tzoti' yu b'ay xtitikoj, mato xhunb'alax hej xe' tzoti' jalni, kat yichikanh hune' ak' tzoti'. Haka'na hune' ti'la, q'onch'en. Q'onch'en yinh q'one oj yinh ch'en watx'eb'il, yet xkohunb'anto, q'onch'en. Haxkami smunil pax ch'en ni'an ch'en ti', to haka' hune' q'one xhmunlahi, ch'okto ab'ix yul, kat komunla yinh ch'en, yuxin q'onch'en sb'i ch'en. Wal pax hunxa, hunxa ti'la, lok'ch'enxa sb'i paxo. Haxkam yet payxa to lok' tik'a ch'okniko ju, tx'otx' lok' ch'okniko ju, yaj tinanh haxa k'a ch'okniko yinh hej te' nha, yaja' haxkam ch'en b'ay watx'eb'il, yuxinto lok'ch'en sb'i. Hak tu' sb'i hune' ti', hak tu' chu yok pax sb'ihoj, b'ay xtitikoj, mato yet xhunb'alax hej xe' tzoti', kat swatx'i ay hune' ak' tzoti' yinh. Ta chal tu' hak ti' chu jichenkanh hej ak' tzoti', mach tonhe ti' oj ch'ichelax nab'axkanh, to ay yalb'anil ch'ichelaxkanh. Ayto yab'ilxa tzet chu jichenkanh, yaja' hanhe hunq'ahan ti' xhja' heyohtajnhe nab'axo, yuxin oxhimi tato xkankan yul kowi', taka kam xhjoche. Kokuyu' johtajnhe yab'ilxa ak' tzoti'xa smunlanhe Skonhob' Ab'xub'al Popti', chu jokto yinh tximab'ix ak' tzoti', hunxa tu'la, tximab'ix yinh popti.es.tl, kat kosayni hune' te' hum Neologismos del idioma Popti' sb'i, kat jini aytij te', chu yokniko te' ju, kat kam kokuyni hej ak' tzoti'. Yuch'an tiyoxh, xhjal awej.